Faguèri partida de l'aventura Calandreta tre la debuta en 2009. L'associacion se disiá Los Amics de la Calandreta Carcinòla. I aviá d'occitan al collègi licèu, en opcion. E puèi donc, a partir de la creacion de la Calandreta, i aguèt donc d'occitan dins lo public. E ara, dempuèi qualques annadas, l'occitan es plan present de la mairala al licèu. Soi de Carcassona, faguèri d'occitan al licèu e vertadièrament los corses d'occitan m'an encantat, m'an apassionat, çò que m'a permés de far los estudis a Tolosa, onte i aviá pas encara de licéncia d'occitan, e i aviá un pòste de professor sus Sant Seren al licèu, onte i aviá dejà de l'occitan avant ieu. E donc es aquí que va faire 20 ans ara que soi a Sant Seren. Ara avèm la chança d'aver un espaci occitan carcinòl dempuèi 2016, ont a la debuta servissiá mai que mai per los corses, per la botiga associativa. E puèi, pichon a pichon, i aguèt de talhièrs, i a d'animacions, i a una bibliotèca, i a de reünions, de mòstras, e l'idèia es d'ocupar aquel luòc lo mai possible. E es coma aquò que pichon a pichon arribam a trabalhar collectivament sustot, es aquò qu'es plan important. Soi pas qu'una pichona pèira a l'edifici grand que i a bastit. E lo ligam ensenhament associacion es plan important per menar los dròlles a descobrir çò qu'es la cultura occitana.